Reyliang ta pang khou, aniu ta daloumeipu, Ravguangc ta kanganv makna daihna thuanc ku the. Ravguangc tuang suaihiam zauzian paan khou na sei hei tingkum kathan, tingkum 2026 tuang tingkum khou kam gut lou dat khang Ravguangc rui na meic guayna ta nuloumei khang ta, teipou Ravguangc ta daihna thuanc ku the. Nang guangloumei kaguayna ta, bia thangc rui na, khatni, Bungguilong tuang, Phwamling bey thangc rui na, meic guayna ta, neilamei tingkum kathan tuang salam. Sermon hei, asei, kum tuang, reymei tuang tingmik khou Ravguangc tuang latkaeng sharing sw khang, Ravguangc tuang mei hu guay khou dingthauna Ravguangc tuang lat ding ta khang, tingkum reymei tingmik khou phangmei hei ai sangaymei the twna ning e. Nangniw Namdailong tuang church committee, khatni program committee tini daihna thuanc ku e. Nangniw na ningtowlouna, dincloumei khang ta Ravguangc tuang lat sa ta khang kaganv ganvmei tiiloumei khang ta, kaganv makna daihna thuanc ku the. Nami tuang sermon hei prepare swmei ganv khou hei, sermon babaimei prepare swmei ganv mpeyna, sw chala sina, sw key de. Babaimei tuang topic khou hei, na Christmas khou tei ni, niw meirau khou ni, meirau twna sa khou ni, sangayna sa khou ni, Christmas khou ta kian, pary hei kanei dinglou tho twna pary kanei hei dinglou the. Nami hu khou tei ni kumna papeyna sermon hei prepare sw guang de. Tiki New Year tuang sermon hei prepare sw key khang topic zauc the, latdyn zauc, latpi zauc, tiki akhang hei mpeyna kung hakmei tuang kaganv hei guang e twmei zaeng sw the. Katuang latpi tei Khrista thei laymei mei tw e. King khou thu king gay, sa khatni sa gay de, Khrista thei laymei mei. King ni king gay, Khrista thei laymei mei. Ai thu atuang nature khat nai, ai rui na experience sw makmei tuang pary tei ravping tuang, ai rui na thay tang makmei, ai kahak experience sw mak ki thei, rav thay makmei kumhmei, ravpingmei kumhmei nai tuang. Tiki Khrista thei laymei mei twna, ai ni kazatna khou evangelist na bam the, tingkum sakiu, saruk sanei daw thu ministry swna guang the tiki, kachangna ai hei Khrista thei laymei daihna arana ai determine sw kaluai dana, zimnu khat hei ai prepare sw mak khe. Kumna kai, nganvpui Veronica pui na, hei, nang sermon prepare sw kang sw tuang ma kumna kakhan bam tuang thu tiki, as kakhan nina kakhan bam tuang the twna, mpeyna kakhan e. Ai hei dingna sa thau nimei, meic guayna hu khou, Jisu Khrista thei laymei mei twna sa thau nimeipu, dinc pat nimeipu, ai khou ni Khrista thei laymei dai twna, mpeyna arana ta ai determine sw dana, a kakhan keyna kalum le kazauhna, hi keyna tuang sermon ni the. Kumna, nai tuang sermon tina mata khat, khunda khat tau dungc tini kai plak e twna lwm e. Ai ni mpeyna lak hakna prepare sw bam tuang sermon tina sa tanglou mo the, nungai nungai plak he. Meic guayna chu sini lwm the twna ninglouna tinglou tho. Mi twn hei, Saraspur tuang ramchu tei na kumna ai thu, sweater khat run, half jacket run na gari thau guang tuang ni. Jiribam tangzai pu the tiki karamchu hei hengke hengke ki Namdailong tang tiki meirau sw tang ni kumna sw thau, zing khou zip khou ni, meic gang khou ni tau ning khou tuang di hei. Pui guay tini daihna thuanc ku e, lu hei suan suina sualou the pui guay. Mi twn mei, Women Society pui guay, puna, lu dauhmei guay hei Saraspur tuang church member zu dau di the. Khou tuang pui guay de tu e. Saraspur ta thu lu dauh the, king ni meirau, lu suan lu dauhmei rui gay tu tuang the, meirau twmei thu. Kumna tingkum kathan khou hei, mansei babaimei ni, guangmei guay ni, ai ta mansei kathan twna chaklou khou ni, howmei mpeyna nai khou ni. Ai ni, meic mpeyna thay mak ge. Tiki, aram Namdailong church na ta sponsor sw bam zaeng ni, meic guayna tau thu ai thay li pat the tingkum kathumh, March guang the tingkum kathumh tang puni the, tuang tam khat tang puni the. Aram region na sponsor sw bam tuang the. Nangniw tuang pang khou hei, Bible college tatmei, theologian ni mpeyna nai bam khou ne. Nangniw ningla rio tuang sermon hei ta kei pa khou, systematically takei mak khe na, nangniw ta phulou rau. Kalam thu meic guayna khang sa khang kasiamhlou twna the. Aniu college ta bam kumna kasiam kai te thu, asaekc kha thu, kumna sam tani tuang ni sermon hei. Kum ziak ni meic guayna khang bap ta khang ai kasiamhlou tuang the twna, nangniw ni ningkeilou tho tw the. Kumna, mi tuang sermon hei, muzung Ezekiel khou, Ravguangc rui na saguangloumei tuang lat mei the mi hei. Kamei nunc khou. Kamei nunc ta Ravguangc rui kuaklouna, tang kathanlou tu nimei tuang lat, muzung Ezekiel khou, Ravguangc rui saguangmei tuang lat de. Na ahu thang ni, mi tuang speaker guay na rasuina ra khang the lung gay the, na thuan hei ni, rasuina ni ra ta pung de twmei lung gay e. Ai azu detail sa lak khe, atuang latpi na khou tei na kumna ai sa kai kale the, kaganv u thu tat puni bu zaeng khou rui na. Aniu tuang scripture reader rui na pasuina palou kan the. Jisu Khrista thei laymei mei thu, karana kata kareng na de tw e. Za aniu kalang guang bu khou mi lang tei aniu guay detail sa kai ta khou. Meic guayna, Bible singguaymei guayna rui na zauc sam na khou, Ezekiel 36:26 khou rui palou ni e. Ai rui nangniw ta, zat kathuic khatni, kandih kathuic khou rui, khum dat lana, nangniw tuang kandih khou, phungc guanglou dat puni, ai rui, nangniw ruc khou, nthanmei dui, kazynlou puni kumna, nangniw ta, Ravguangc rui khatni, kumna nangniw ta, ravmaengc rui khatni, baibaihmei rui, sw tanaloumei guay tei sw nthanlou puni. Ravguangc rui na kamei guay ta promise sw kathanloumei tuang lat, Israelmei guay ta, Israelmei guay lungning hei, mpeyna tatmei lungning, taw kumna tatmei lungning e. Meic guayna thay e, Israelmei guay lungning hei. Kaniw hei, mata khatna sini kaniw khou ryanramei nai the. Kaniw Ravguangc ta muh dat, na, rav baibaihmei ta kalum bammei nai. Israelmei guayna kalum tanmei rav khat nai. Baal na rav. Asaekc saekc tuang pronunciation tu Baal na sa e. Tiki asaekc aniu tuang Hebrew tuang zapui tu cham suina Baal sa sw e. Na Baal rav hei tabui tuang rav cho sw tei mi hei, nabi thuimei rav e tw e. Kumna kaniw guay na kaw dawmei khou tei mi rav ta kalum darap, darap, darap bam tina e. Kumta Ravguangc rui mi guay khou nangniw ruc khou, nai bammei ravmaengc guay tuang kaguay ta ai rui dui kazynna sw thanlou puni. Tw e ci. Zat kathuic khatni kandih kathuic na khou nangniw ta khum guang kaduai twna sw thanlou puni, kumna amei khang laa dat puni, tw tuang de Ravguangc rui na. Than mak tei thu, than mak ki tei thu, Ravguangc daeng khou guang khang kung pui zaeng khou rui na. Ravguangc sa e, be holy because I'm holy. Than nu khou lam thu ai nthanmei tw e. Kum twna, Ravguangc kamei guay ta sini laa dat khang, nsw thanna laa dat khang dai. 26, ai rui nangniw khou lungthan khatni lungning than tiilou puni, nangniw tuang ntan kamei lung tei nangniw khou rui laganna latpiumei lung tiilou dat puni, 26 tei. Tan kamei lungning tei laganlou lana, latpiumei lungning tiilou puni tw e, Ruangmei tuang lat khou e, hi samna sa khou ni, hi chalana sa khou ni, la rau tina ni thay mak khe. Tiki thu, English la khou thu, KJV khou tu, baba na khou tu peyna hilou e. Mi khou rui han kei bam the kaganv peyna gut pan the. Asei dau hei, New Year khou hei, kabang be thang. New Year sw the, kabam kabam khou tent lalauna kasiamhna, Christian mei ram makmei, tent lalauna kasiamhna, tuzangmei tuang prepare sw lana. Tugay zanggaymei tuang prepare swna, bomb tei kazat kazat louna kaniw kai lamna dung daeng, dung daeng, dung daeng sw bam tuang nai. Aniu kadaeng daeng khou sini, gathering dungc na ngaimei khe. New Year thu New Year kaniw ni sw bam tuang, tingkum kathan ta khwanna. Kaniw nei lana, tu zang bana sw bam tuang nai. Aniu Christian mei tu di sa, sangay so. Ringhmei Ravguangc na aniu ta kawloumei kana khang kamei khang. Aniu New Year khou ta dum dam ta sw mak khe thei ra, kalum na lu sw sui ni na, New Year ta aniu welcome sw the. Tiki, mi tuang lung khou hei. Aniu tuang lungning khou peyna planning sw bam khang na e. Resolution peyna aniu rana sw the. Aniu rana calendar kasiam de. Mi tingkum khou ai kum tang kei, khou kum tang kei puni. Resolution ai kum da lak khe, ai kum na tang puni. Mei guayna, kagaymei planning, kagaymei tuang resolution kasiamna guang e. Tiki Ravguangc tuang concern ta twbi cho aniu guay khou. Tingkum kathan tuang. Katuang thuk kummei concern, kamei guay khou twbi tuang concern swlou bro se. Maansei lungning, aniu lungning ti, aniu lungning ta ti kalai paro, tw Ravguangc rui kahawmei thu. Ezekiel 36:26 tuang, Ravguangc ta promise, a transformation, ti kalai patmei. Pengna ramei kalung ngana ti kalai patmei Ravguangc rui kahaw tuang the. Heikum ta kamei guay ta sa tuang the, nangniw guay ta ai sw thanlou puni, nangniw lungning tan bammei tei, ti guaylou puni na Ravguangc e ti kalai patna, transformation, kalai patmei ta Ravguangc rui kahaw tuang de. Kalai pat khang. Christian mei thu asek sek sa e, Christian sw de thu. Meic simei khou rui na meic gaymei khou the tw e. Meic simei khou rui meic gaymei padam ta Christian khou the tw e. Kalingmei tu hei ta mak khe. Thei nimei mei tei, ringhmei khou padam ta tei Christian, Jisu Khrista thei laymei tw tuang e tw e. Khrista thei laymei mei tw e. Jisu Khrista thei lay khang e, aniu ta peyna sa khang siu e, king khang king gay e. Tiki aniu rana aniu determine sw da khou. Christian, first century Antioch khou, aniu Jisu ta kalummei guayna ta. Jisu ta kalumloumei guay rui na aniu dan follow de Christian swna. First century Antioch khou. Mi kaba thu, Jisu thei laymei. Kumna Christian sw tu aniu Jisu thei laymei the. Num tu tingkum kathan khou aniu Jisu thei laymei kiu, Jisu thei laymei sangdai aniu determine sw khang peyna kage nai the. Verse 3 na sarap tuang tei. Ai rui na nangniw khou lungthan tiilou dat puni, I will give a new heart. Jisu Khrista rui na kaina puan mak khou, maansei guay lungning hei, paap rui na tii tanlou ngam the. Aniu tuang lungning kani paap rui tii tanlou ngam the. Dai riu rui padik the. Meic ra rana mei ta ruling swmei rui na peyna padik the. Self righteousness. Kara karana ravchaptatmei. Karana ning the. Tiki Ravguangc tuang promise tu kum cho. Ravguangc tuang promise tei khou e maansei aniu guayna khang, karui kamei ta danlou makmei mei kaguayna khang. Rui na chuina sarap khou samei tei, ai nangniw khou lungning kathan tiilou dat puni, I will give you the new heart. Mi khou tabui cho sw tei, Ravguangc rui samei, nangniw lungning ta ai rui tina kasiam kathan dat puni. Nangniw lungning ta ai rui sw thanlou puni samei, Ravguangc rui samei thu. A replace. Nangniw lungning ta tii kalailou puni. Simei ta tei lak ala gaymei Ravguangc tii puni. This is the promise of God. Mi hei Ravguangc tuang promise, Ravguangc tuang latdanv, Ravguangc khou lwmmei kaguayna ta. Heikumna ta, thow rui na Jisu Khrista thei laymei sw ni, sw ne. Jisu Khrista thei laymei thow na sw ne, sai tei thu. Willing to repent. Aniu rana ta, tina repent ti sw thay khang de. Lunghlaic nimei mei tei Ravguangc thei laymei de. Lunghlaicmei peyna kazat kazat nai de, ai ni how de. Zana khatna ramlung nai nai, Christmas hu khou ramlung nai nai, New Year khou de resolution lamei ganna ramlung nai nai mi ta ram tu, Ravguangc rui thu kahawmei thu, Ravguangc thei, Khrista thei laymei mansei thu, kachangna kalung khou rui na, lunghlaic nimei swn naimei tei Jisu Khrista thei lay ngam kan de. Paul kumna, taanv rui sa kan ta, taanv rui khou thu act sai ni, latdiu tatmei, kuda, chakiu ta hilou the Paul, Saul ta Paul ti kasiamloumei, Saul ta ti, Saul karana kamei kalai ni tina, kalai pat tuang di the, heikum twna Paul twna pat tuang e. Ravguangc aniu lungning ta than thanna swlou tha mak ge nai bammei tei tiki, ti kalai tuang de Ravguangc thu, sim ta lagana kathan ti dungclou tuang, Ravguangc tuang promise. Kumna Jisu Khrista thei laymei thu, thow thow sw lay ngam khang, karana kata kalai khang la nimei, puang thanmei la nimei, tei Ravguangc thei lay khang de, lay ngam khang de, kang khatna si lay ngam mak ge. Aniu lungning khou rui na, Ravguangc rui na, tanmei lungning kam ta laganlou kan tho twna kara karana sa khang kage ta de. Ravguangc khou surrender sw mak san Jisu Khrista thei kang khatna si lay ngam mak ge. Ai ang thei lay ni thei Ravguangc, kara karana Ravguangc khou full surrender sw mak san, Ravguangc rui taanv sw ngam mak tuang twmei zaeng sw te, Ravguangc rui na mansei aniu khang kai liangmei kaipat twmei bo sa te, free will, ningthiumei, asa bai ta ni ningthiumei chang tini. Free will tiilou ta mi ta free will Ravguangc rui na mansei aniu khou tiilou twmei thu, Ravguangc kamei tiilou ta free will kamei na tiilou mak kaipat ta Ravguangc na na champou e tu e. Kum twna mansei aniu khou free will nai twna, aniu rui kalai khang la ni mak san, Ravguangc ni taanv sw ngam mak ge tu e. Kumna na, it's depend upon us. Aniu guay rui khou ta tu depend sw the. Thow de cho Jisu Khrista thei lai nimei. Ezekiel khou tu Ravguangc rui promise sw tuang, nangniw ta tii kalailou puni, nangniw lung tii kalailou puni, tii kathanlou puni, tii thanlou puni, karanv guay ta laganna kathan tiswlou puni, Ravguangc ta promise sw tuang guang tho na. Tiki nang khou, akhou nai tuang kathan, tingkum ta na kathan sw ni ni, lungning ana kathan sw ne, bumaengh ana kathan sw ne, nang khou, akhou Ravguangc na patlou e. Pride, kuaklou thay makmei nai mak san, daihriu nai bam san, lungpuammei nai bam san, latpiumei nai na san, Ravguangc rui taanv sw ngam mak ge. La aniu tuang scripture reader pa kamei tuang kumna Matthew rui na charuk tuang suina padeih tei, Matthew rui na charuk tuang suina padeih tei sa e, thow puni thei lai nimei kaguay ta karana kata nuh mak kan diu tu e. Mi hei, ai rui na kahaw liangmei, ai rui sa tan tan namei tuang lat da ni hei, Jisu Khrista ta mei sw ni tei thu, Jisu Khrista tei lai ni mamei sw tei thu, taanv dai taanv khang nai mi kathu twmei cho thu, nang swn achwn, kandih tuang swn ta beilou mak san, Ravguangc tuang swn ta aniu khou guang ngam mak ge. Kandih tuang swn ta thu beilou kan de, aniu Christian na Ravguangc nac ling sw ni thu kandih tuang swn nai san, achwn nai san, aniu Ravguangc mei sw ngam mak ge, Jisu Khrista tei laimei mei thu sw ngam mak ge twmei aniu clear thay khou, Jisu Khrista tei lai nimei mei sw thu aniu kandih tuang swn ta thu beilou kan de. Kandih tuang swn ta beilou mana, Ravguangc rui na kahawmei taanv khang ta peyna kung the. Nicodemus tuang pary twmei khou thay ngam de sa ta khang mak khe ni. Nicodemus tuang pary tei, Johan 3 ta 3 khou the, Nicodemus ki lungc gaymei mei tina, kamei kan, Jihudi pang khou mei daihmei swna officer sw bam twna, Poubauhmei Jisu Khrista daeng khou kalan khou, kalan ganv khou guangmei ta mei na how puna zing khou guangna Poubauhmei Jisu Khrista khou than tuang de kamei. Ramh guayna, o, ai tan ngam tei, tan ngam tei tu e ti ka tho. Nang sian nang lan tei zuan lana, athei lai tho tu khou kung kung mai lam za de. Hei kummei tuang swn, di swn guay tei. Ai rui kahawmei, ai rui tanimei tan bam pui san, ai rui tunimei khou tu bam pui san, ai rui zang nimei khou zang bam pui san, ai rui sa nimei khou sa bam pui san, ai Jisu thei lai khou tu kung dai. Ai rui sa nimei, ai rui tu nimei, ai rui zang nimei hei, a Ravguangc khang gan mak ding the ni, twna ai rui beilou mak san, Ravguangc mei kaw khang kung e, kumna ai mi tuang sermon kasiam khang peyna, ai ping pingna kasiam tuang e, lam tu mansei timi tu ai ni, aswn khou tu asaekc ai tat khang sw tanna, ai ni, asaekc thu bei ni, asaekc bei tang na pu zaeng khou na, ping e mi tuang sermon kasiam khang, kum ti kalumna, Ravguangc khou, larian latdanv swna ai lak thuan tei, ai tuang church khou kuna, ai saki swna, ku tuang tei kalam thu, ai rui na mi hei, beilou ngam masa na beilou tho, sa khang kung mai ti ni. Pari khatna ra khou, khat chu, kasaekc thu chu bam khou the. Kan, mei pui na khat nai tu e. Mi na kiu, taw dui tu tan e, taw dui. Taw dui tu, tu na kanei tu kasi ngam tina. Tu kasi ngammei tu, Guruji na thei, karamei, meipa sa khou ni. Meipa pu de khou, mi tei hei duang guang tei nu pala khe twna duang guangna, meipa pu de khou duang guangna, meipa pu rui kumna sa na kai pina na e tiki, pou le ana, taw dui na tu, tu na kanei tu kasi ngam thena, taw dui tu mak khang na salou o, ta tiki meipa pu tei, nang kai pina ne, ta ta ho, ta ta lana zaeng sanei tang guang o, kapui thu ningmei za zaeng sanei tang duai ni ram ni ram kha parian ni swlou pu thena kapui ningmei za ni na. Excuse me. Zaeng sanei tang duang guang ni tiki, zaeng sanei tang duang guang lana mi na lau tei sa the. Meipa rui sa the, taw dui tu tei, nang nai rum puni, nang bung su puni e, nang lun si puni e, na chamlouna, diu patmei hu khou tei, kapui rui, mi meipa zaeng ta guangna sa tu. Pou le mi lana sa khang nang kumna, zaeng sanei la tuang cho se. Nang le, nang na ta duang guang ni ta ai taw dui tu bam di na si. Ai ni tu na, nang na ta tu riu sa khang ai ni matik samei na, kumna ai taw dui ai, hapta khat thiang taimei tang, nang na ta tu riu twna cham tuang e tu e. Hei tu kumna ai ni pingna, mi tuang sermon kasiam khou e. Kalam tu ai ni, mansei, kandih tuang swn nai tu, asaekc ni ai bailoumei na si. Akumna mi tuang pari ra khou sini na pingna ai lak thuan tei kumna Ravguangc khou ram kaguayna surrender swna asei thu mi tuang pari hei, mi tuang pulpit namdai bam tuang church khou hei kumna Ravguangc tuang thei, Ravguangc thei lay nimei guayna, nang swn achwn bei mak san, Ravguangc thei lay khang peyna kung e, zianmei guayna ai sadat sadatna sa ni e. Aniu tuang swn thu beilou thu, Ravguangc le ning, aniu ra, aniu ningmei bai, Ravguangc ningmei bai e. Aniu ta Ravguangc ra kalai khang ra mak ge, bai swmei kaw bammei. Nang kalai tho swna Ravguangc zam ta nang full surrender sw tho. Ram guayna nang akhou tipat ngam tho. Nang athei lay ni thei, ram guayna surrender swlou babaihmei ai Ravguangc sa. Nang athei lay ni ram guayna surrender sw tho. Ram guayna ai taanc ban the, nang ruh khou. Tingkum saruk, 7 years back, ai college khou bam khou, Jorhat thang. Ai ni bam, college khou bamna kathaymei khang khou tu, hei bumaeng thanmei tuang, kumna kalumna dakeina karana kathan kazauhna pangsa sa bana pre puru pre su sa su sa swmei ta ni ai ni aliau thu aliau khou masei khat the. Ni lum makna ni, su sa na, lat sa zinzana, na anang tang ram tang ra ai sa kasi thu ra mak ge, mi ganv nganvna nuhmei na de, aniu pangsa bammei ni nai de, Ravguangc tuang bumaeng, tuang kakpat thu meic guayna khou difference, difference sa khou tiilou tuang de. Mi ganv khou tei akhang ni peyna mang hei mang guang thau ti ci. Mang hei na mang guang na, aha, tu mang sini. Leri pa, disturb tini exam nai, assignment nai, thesis hi khou ni, assignment hi khou ni, mang pari ra tu khou ni, lungning khou katuak na, bam bui dang khou, ani tuang chaplain pu guang e. Kamei houkripmei pu. Guangna pari raclou tiki nang ta counselling sw khang kage ra tina. Hei, mang pari ra ta ta tui zang khou nang counselling sw khang sa bam tuang na. Hei, counselling sw khang nai na, khang ra khou lum na khou nai tina. Kwa, sw ni the sw khang the khou lum the khou lum ta office ta guangna. Ata mei guayna counselling swna mang pari raclou tina. Counselling swlana kani guay a ban bou na kalum na ta du pat the. Nang pa sui tho na, kaniw thu la sa tia. Na ka Sunday hei, ai tingkum kanei students ganv phay thumh na ringu ta ai sian tuang na tingkum kanei hei. Sian na bammei ta khou hei na khat Sunday school khou ai guang tho twna church khou ai Ravguangc Sunday school guang mak khou. Ai khuk sun kena tuang ra kalum kena ai timei pum. College khou bam khou khwang padeina minute, re, khwang padeina makhai khou thauna ai ra kalum ni, ravkai khou. Ai hanei ta tuang ra ram bai ra na the. Ram guayna Ravguangc khou ai tipat ngam di. Ai ring bammei nang khang ni the, thei puni na khang sui the na Ravguangc khou ai amik dui patna surrender swna mi nunc lak phuan the ai ra kalum na. Sunday school hei. Patlan Sunday school lead sw the. Leader sw the mi thu. Sunday school leading swna bammei tuang kan khou ai. Nau mana, nau mana, nau mana mi tuang hostel khou tei. Bai, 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 mei guang timei thu, Jharkhand ta mei guay ram guay guang timei thu, ten minute nai, four minute nai, mi thu kha kha khou rui na, thakmei ta nang mei nai, kumei ni, khoumei nang ni, kumei nai, padik na nau na bam tina, oi, nau mei na thi guan na, kalumlou ti khou na, nau mei ka kabaanc zay thau tho, ai kalum mak the, nangniw tuang leader se twna. Ai baanc zay thau na, kalumna, bam tiki, dang khat kana ta kei ka tuang ra hei, nang kumna swn mak ge, ai nu mak ta khou guanglou ti ci. Baanc zay thau kalum ta, kana kadaeng pulap pulap ta kei, a, thau, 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 ai mei zak na, kumna swn. Nang thau tiki, kumna tu ai thay mak ge, aru khou mei kumna kei na nang, nang baanc zay thau na aru, kalum tiki aru khou mei kumna kei na kumna, aram thay mak kan tuang de na. Ai nangniw ta father tang khou paulou puni twna. Paulou tiki, ata counselling sw ta tiam, nang tuang ravsap na suai tuang twna na. A Ravguangc khou, ram kaguayna tigut ngam the, la tuang de sa tiki Rav, kaniw e sai, Ravguangc tuang taanv taanv thau twna. Ravguangc khou ram kaguayna tigut rap, nang tuang atuang panty khou Ravguangc ta taanv nang ready. Anu kalai matra nu mak ge. Tigutlou khang Ravguangc ram guayna surrender swlou khang. Heikum mei tei thu, nang ai Jisu Khrista tei laimei sw khang ti the. Kum masa Jisu Khrista tei lai ngam mak ge. Kazanc na khang Christian sw bam na sa dai. Apui, raning thukna, rapture nung kiu, Jisu Khrista kaimei nung kiu, apui phay si pamna ai khou kan de de, ai ni se evangelist sw la, ai ni mei tau tari tuang ni, ai ni mei tau bam se rapture nung thu apui ravsap ta tiki apui phay si kitna khou kan de twna, kum ngam de thu, ai ni se evangelist sw la de thu, kumna kulak, ni mak zaeng khou na mei guay ta, Ravguangc sa tuang kalai thu, athei lai thu, a ram kaguayna nangniw khou tiilou puni na, Ravguangc tuang promise, Ezekiel chapter 33, 36:26 khou sa tuang the, Ravguangc tuang promise dalemei, asei hei, aniu namdan, church khou, Ravguangc tuang promise guang tuang the, kalaimei kaguay na khou, Ravguangc tuang suaihiam, lungning kathan, panty kathan, planning kathan. Ravguangc rui tiguanglou nimei tuang tingkum 2026 tuang tingkum hei, kalai makmei guay thu, Ravguangc bangc khou di the sa dat ngam mak khe. Kalaimei guay khang thu, Jisu Khrista ta lai ni the twna, kandih tuang swn baanv swn ta, bailouna Ravguangc daeng khou guangmei kaguay na thu, nangniw rui ningmei, suai mak tang pu the twna, mi tuang pulpit khou dingna ai, challenge sw tuang the mei guay ta. Ravguangc sa ata chakzauna, aniu, mi tuang tingkum, Ravguangc ta chakzau di khou. English ta sa kai the, pa kai the kumna hilou si. Ezekiel 26 tuang B le kanu bai ta. And I will give you the heart of the flesh. Nangniw khang ai rui na lungning guaymei, zaenghmei lungning tiilou dat puni twe. Mi khou tabui cho? Latpiumei, zaenghmei, niamhmei, liu kai thaymei, mi guay tuang lungning tei nangniw khou tiilou puni, Ravguangc tuang promise the. Mi guay naimei guay Jisu Khrista tei lay puni the. Jisu Khrista rui tiiloumei tuang lung zaenghmei, nsun zaenghmei, niamh kaimei naimei kaguay na thu, aniu tuang ravsuai ni bai pun de. Rav kalum tei ni guay, ataw ni, asaek sai ta kalum, Ravguangc, ai tabui sw khou cho? Mi hei thu Ravguangc khou tii gut bammei tuang ravsuai di he. Ravguangc, ai hei kumna ta ni e. Ravguangc, ai tabui tuang taanv khou sini, Jisu Khrista thei lay makmei tuang ravsuai di he. Jisu Khrista khou tii gutna, Jisu Khrista tei laymei tuang ravsuai thu, Ravguangc, nang tabui tuang taanv akhou rui na apanty khou talou ni bo, talou tho, nang swn tei akhou dinclou o twna suai patmei nunc tei nang ai thaylou tho, Ravguangc mei na nang ai ta kawlou bam the. Aniu kalai pat tina the. Ravguangc, nang tabui tuang taanv talou ni bo, apanty khou nang ning sw o. Aswn guay swleilou tu nang swn akhou lungclou o, twna kalum patmei nunc ta, Ravguangc tuang sermon tandai taan pat pw the twmei mi guayna lungning khou asei hei hiloulou tho. Aniu rarana, aniu tuang Bible kasiam bammei sang thu Ravguangc le sa guang tang ngam e. Babaimei peyna lat nang gi tanmei nai de, Bible ni heimei nai de, Bible verse quote swna peyna sa bammei nai, heikumna tei kumna hilou di ke, ni, Bible khou kumna hilou di ke, zauczang tanmei guay tu lat peyna nang gi tan tu Bible thay thaymei guay ni, pammei na kha kazanc sa di the, khat nai Bible thu hei the. College ni takum tan kum swlouna zauczangna, pari ra di, Bible khou kumna hilou ding cho, hilou ding cho na sam kadat di zang ni na ni. Zauczang nimei khou thu Bible khou zauczang nimei lam ni hilou. Gutkha tu nimei khou thu gutkha tu nimei lam ni hilouna kara kara na kumna Bible kasiam bam de. Kabam kha khou Believer Church of India tuang Bishop khat nai azanc luimei ni Thomas na, katuang posting North East India, Manipur khou kailou twmei thu, guakzan bammei pu the puna hei. Guakzan tu tanna, guakzan tu, tuna pressure tu ku ngam, diabetes tu ku ngam twmei thu kanow duangna doctor kai tham za sina se ta how doctor kai thamna, mei tazi tuang tat ta thay the kamei, kata ram kharap kathiang na sa the twna, doctor zaucna prescribe swna hi di the. Pu tabui tabui tuang hi tuang nuh mak ki te, tabui bui tuang tu khang tu mak khang salou, sa twmei tu doctor sa tu tu nang zan thiang thu, kadai swna guakzan tu dara tho tw tu kamei kazaeng si de na ti, guakzan tu dara tho tw tu kazaeng sina, khou tabui bui zan tu nu nang ata sau. Hei ka doctor ni sam patna, oho, dui zak thaymei tuang, dui zak thaymei guay nang tu nu de sau ya tina ti, dui zak thaymei guay tu nu de, dui zak thaymei tu nu de, makum makakai thu guang tu na, chung swna dui zak thaymei tu nu de, dui zak thaymei tu nu de, o, guakzan tu ni di tu kamei, kaithian ta pala nang guaklou na, guaklou lu, guaklou lu di mei ti, guaklou na lu lana, mi guaklou na, na thuan dau tei mi guaklou ta katuang swimming pool khou palouna ni dui tizak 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 tu, dui tizak tizak na, kanow thu ta bammei tabui swmei lun sini na, tuang dui tizak nung cho tu rey rey bam o, doctor sa ta thaymei daina, thay kanow thu thay bammei ta, dui tizak tizak twna bu charo bu chana guak tw ni, tubiu pat bu charo bu chana dui tizak pat twmei tu guak tu dui zak thay ra, kanow ta nu the. Guak bu rei thu guakzan tu tu de, doctor rui sa tu na ta guakzan tu mak khang, doctor rui sa de dui zak thaymei guay tu twna, atuang guak dui zak thay the ai tu nu the, beluai na tu tu e. Kamei tuang panty aniu ning guang de. Bible ta aniu ningnimei khou karai guna ni, aniu ravchap ta ningnimei khou, aniu ta tu ningnimei khou, sa ningnimei biak ta karai guna sa lana nsum de na aniu rui na self righteousness ta bammei chan Ravguangc le alam khou ta peyna kung de. Dai, aniu rui na Ravguangc ta karaina gu bam san, Ravguangc le alam khou kung de, Ravguangc le alam na san, Jisu Khrista thei lay khou kung ngai, peyna kung ngai. Ravguangc thei lay khou peyna kung ngai. Kagan la sa hak pe ni. Lu zai ni. Ani prepares ba, ui, na kalum la, na prepares ba, ara na ata tik lai, na gong di mu tu, rangam ta phan ta se. Zip ni mi ni zip do. Pang thang mai si mo ne, ni lu suan da mo ne. Permission de, zip ni mi ni zip do. Ravguangc thei laymei mansei khou, tabui tuang nai bam puni bo, kakhou tabui tuang, san le sim tau nai bam puni bo, ta lungning kathan. Bumaengh rui na kata kata zay lou ta how pa puni. Ravguangc tuang lat piumei how pa puni. Cha suna sinsw gaymei tuang ta kaho how pa puni. Mi guay tei Ravguangc lat piumei the, twna aniu ni zauc ni zauc pa ngam pung de. Kumna kala samei tei kumna Christian thu, Jisu Khrista thei laymei thu, mei si mak ra, mei kai mak ra, mak kai tei, thei di mei mei khou ta na, ring sot mei pata mata, Jisu Khrista thei laymei sa tuang dai. Hosea ruh tuang, ruh na kanei tei pa zauc khou tu. Hosea ruh tuang ruh na kanei phit pare re mei tei pa rau loi nu, yellow na. Ruh tuang ruh na kanei. Hosea ruh tuang ruh na kanei. Ai rui sa e, nangniw loupu kathan suak dat, loupu kathan suak dat tho. Hei khou tei ravchaptatmei ling tei lou tho. Ata nzianmei tuang thai suaihiam tai tho. Thow gut the. Tingkum kathan patmei tuang tingzin khou Ravguangc rui sa e. Dungmei mi tuang how kabammei kaguayna khatni mai rui swmei kaguay hei ta Ravguangc rui sa tuang the. Aniu loupu kathan suak dat di khou, loupu ran tei aniu khou suak katam dat nang khe Ravguangc sa e. Aniu loupu kathan suak dat di khou, mi loupu katei ravchaptatmei tuang thu tei rau kai dat di khou, na Ravguangc na sei tuang tingzin, mi tuang tingkum khou aniu nang dailoumei guay ta karian bammei. Aniu tuang panty khou Ravguangc le swna anamei tuang loupu tuang, loupu ta suak dat di khou, aniu rui na suak suanglou kamei tei ra makmei. Loupu kathan Ravguangc khang aniu loupu kathan phuna, Ravguangc rui ningmei sunmei tei phuna aniu tuang loupu kai suak thau di ta khou, mi khou tei ravchaptatmei tuang thu tei aniu guay rauna Ravguangc khou ravchaptatmei tuang thai tei tai dat di khou twna Hosea ruh tuang ruh na kanei na mei guayna ta karian na bammei. Aniu loupu kathan suak dammei ti thu, kala tina, abu pastor le anei dungcna pari ra bam tuang e. Kaniw rey khou lau, ching lau tanmei pari rana bam tuang e. Ching lau hei taanclou guat tei taanc dun mak khe twna khou ta, tingkum chanei, tacha chakiu ruh mi kathumh padeih mi tingkum tang hei taanc na khatni twna, kumtei Hosea kani sa tuang, aniu loupu kathan tei suak dat di khou, nang tuang atuang lwmmei tuang loupu kathan tei suakna, Ravguangc tuang ravchaptatmei tuang thai tei kathu tei aniu guay rauna ravchaptatmei tuang thai tei, thai tei tai dat di khou twna asei hei, Namdailong church tuang members kaguayna ta ai suan bam sini karianlou ni pi tuang the. Meic panty khou pat kamei kaguay ta ning pat di thu, ai ni peyna abu katik the. Ai rui na ra ta thay mana ta bam tuang ganv khou hei theiclou ding the thu, abu mei thu ai tei ni chwn sw ni twna ai ni e. Peyna panty khou hei Ravguangc rui kawlou twmei tu peyna accident pat e. Ai ni loupu kathan suak mak khou hei, nowpui na the twna ram khou hei non-Christian kha akai thu akai masei the. Nowpui na the na ta khou e. Kau thang nowpui mei tuang gari bus ru thu te dungc lana. Nowpui kai ho ta na dungc dang tu sw bam khou ai dungc the twna. Nkai ram the dungc na lam na tu bam khou ta na. Api ru khou mariang ta bam te thay na lam na mei ban pa na. Thara tu tuang ni. Mi ta. Dap kadun lu, nang kau, masei khat se how mei ne. Lau mei guay ni, kapi khou, khai luai, git bam ti mei ta ni, nak bam mei ta how dam mei ne. Kabang thang, hna ben pu ta na da, oi, oi, na kau, kau na, ai, nap, aban, nap sung ngam, Ravguangc rui na. Kata kalou twna khou the na dum thai. As, bu khat dau thu gay the khou ta tha. Mei sang sw sa ta ta ta. Kaluai kai tat tu ta ta khat hai. Nisa khou hai Silchar khou hai Gandhi Mela thay gay khou di ni. Gandhi Mela ta the pam guay ta kau na auto reserve na hire na salou na ta ni di chi. Gandhi Mela khou tala nang guang na cycle tali na tali ma ngam na guang na khou auto reserve na kai ta ra. Hu ta ra kai mei Alto car na auto ta sau sip rik. Nang sei guay ya mai ring dak lak hai ring dak lak hai tu na sai. Ai auto thei thu na zeno guang pat tiki ai thu. Zeno guang pat la na ai phai ban bau the na ka thu ka thai di khou na ta ba nang si. Khou na ta ba tu. Khou ta bo. Ta zo mpur is Thakur na ba chai lo the na. Oi, Jisu rui dei. Ai ai ko. Thakur, Thakur na ma kai Jisu rui dei. Kan tha na. Medical kai khou pin ka pun ai ram sw ma ge tiki. Apam na guay the. Kaza bu tu ni, kabiang tau tu ni, ma hai kanei tau tu ni. Pali pla tu nam. Ai kai tu na ning na kakhan, kakhan, kakhan. Oh. Ravguangc rui kalou twna kum the. Lat puk rang khou ta bam guay ta ganlou ta khou. Tau thu ai ni Hosea samei tu kumna, lat puk kathan suakna, ravchaptatmei tuang thu tei thay mak sini, rau lou di khou, na tau, rau na ta bam tin the. Meic guay ta ni kariatlou ni e. Aniu takam tuang ganv thu takammei the ti hi. Tingkum kathan khou bammei tu kumna, aniu lwmmei tuang, lat puk kathan suak dat lana, mi khou ta aniu tuang gay de ravchaptatmei tuang thu tei rau lou na, aniu na nunc guay khang, aniu tuang na nunc guay khang kathay gaymei tei tu tau khou ni khang, Ravguangc khou guangna aniu lat puk kathan suak dat di khou, na meic guay ta kariatlou ni the. Akhang gay liangmei Bible verse khat nai de hei Joshua khou, ai, meic guayna khou, mi tuang Bible verse, aniu khou, meic guayna Bible singguangmei guayna rui na, pa chap la khou meic guayna. Aniu latrian Ravguangc khou sw mak san, Ravguangc le guang, ana, atu pina. Ravguangc ta tipian khang aniu kapeyna kage nai. Noah kan khou tei, dui rui na kandih kaguayna timan tang tei, Ararat sing khou, Noah tuang mairung tei kailou la, Noah rui tat reymei tuang taanv tabui cho, tu tei, Ravguangc khang ravna khaeng a ni tu e, Jehova Ravguangc khang. Jehova Ravguangc na ravna khaengmei tei, mi ravmei tuang rim tei tingkauh tuang tuna bammei Jehova Ravguangc tei, nam towna, pian ri, ri tu e. Ravguangc kalungning pian ri, ri na, Ravguangc tuang lwmpuam tei, Ravguangc Noah na ravna khaengmei tei, rui na, Ravguangc tuang lungning tei tizaeng kalou tu e, nam towna, pian ri, ri na, Noah le Ravguangc kakhou kumna latrian guang ka tuang e. Maansei le, Ravguangc kakhou latrian guang ni tei, dui rui na ai timan na mak khe na, latrian peyna guang ka tuang tei, rainbow khang sing pakamna tei le, kanu aniu thay tini, ravdam mak sini. Hei tei kumna, Ravguangc ta tipian khang ni, aniu rana, aniu ni, Ravguangc khou ravchapna, aniu rui na, Ravguangc rui kahaw makmei tei laa ganclou lana, aniu panty ta Ravguangc khou ravchapna, kanlou mak san, Ravguangc rui pianlou mak san, nang panty khou, apanty khou, Ravguangc rui na promise, Ravguangc rui na latrian sw lak ni tuang. Ravguangc le sa aniu latrian sw khang, Ravguangc le suaihiam pham khang, Ravguangc ta tipian tu, nang ai Ravguangc khou, ram guayna tigutna, Ravguangc ta tipian tuang taanv taanc mak khou, Jisu Khrista theilayna mei sw khang the. Muang thu ni khou suan de, ai surrender ro, ram kaguayna ai tiipat ngam tei, lungning khou tiipat mak san thu. Problems nai ti. Taleina, taleina nai khou. Lui zai mi the, kung snai kei the. Aka mini ru na ka ganti lou tha. Aniu ram kaguayna tipa ka dai surrender sw khang ti kum san Ravguangc rui kachna ni khou tan tan lou ngam mak ge. Nang khat pu kamuang ta hei ja ri na ti hei ya. Ram ka tu da Ravguangc sa tan nei ni bro puna da Ravguangc na sa tan ni da kamuang hei. Ravguangc sa ni ni ja te Ravguangc na sikar tam ja te Ravguangc sa tan pu ko. Sikar ta lim ba ko. Thai ta Ravguangc na kaman ta nei re tu di ne. Tu ngam phik, ke kamuang tu seng lou tu na. Kamuang tu seng lou tu, kamuang tu ra tu sa tu si. Ravguangc dan sa na, tu ngam mak khe Ravguangc dan sa na, rambai ma tu Ravguangc ti gut mak pu ja ko na, ni muang tu tu seng lou tu. Ani ni kum mak kha. Ravguangc ti gut the ram guayna complete surrender. Kum mak khou Jisu Khrista thei laymei sw ngam ngan dai. Jisu Khrista thei laymei sw khang ani guayna, tha tha na ram khe. Nang khang nung ni pari ra lou the. Ai ra katam dana pari khana ra katam dana Bible verse pa lou na ai lui ma sw kan the. Ani guay lu swan tan tan mi tang nai tini English lu kani swan mi tang e. I have decided to follow Jesus ni. Ai alung ding the, Jisu thei lay khang twmei lu tei. Na khang ni sa sa lou khou the, ai sa ni sa dani na mi pari ra bu na, akhang pai na tou na. Mi lu hei foreign tu rui na phok bam tang lu ra mak khe. America tu rui na phok bam tang lu ra mak khe. Kenya tu rui na, Spain tu rui na phok bam tang lu ra mak khe. India, India khou si North East khou rui na pat bam tang lu the tu e mi hei. Meghalaya tuang area khou, exact location ta thay mak khe. Mi hei. Missionary pu guangna Khasiamei tuang ram sa ta khou. Garomei ni Khasiamei, I'm confused ni kanei pang khou. Mi ram khou guangna ministry sw kan khou ai, kalek akhat hei Jisu Khrista ta la ni the tu, Christian convert sw prap. Kaniw pei kau the tu e. Guang tho, mi ka ta nim pa tho twna. Kana, kanei, kanow khat, kata nim pana lou the tu e. Nim pana lou the. Kaganv ta ta bang lou the tu mo si. Kana ta kahu khou lou lana. Pei ma khou lou lana. Kaniw tuang raja ta sa the. Pei pou ta sa the tu e. Nang Jisu ta lwm lou di ha. Jisu ta nang taw lwm lou de tu tu tho. Nang na nei ta kap le the. Ai Jisu ta lwm lou dat la khe. Thow rang khou swna bam dat pun the pi te. Nang kai ta palou dat pun the. Sa timi tu mi puna ta, ha? Ai Jisu ta palak lou khe. Kalam tu Jisu na. Tingkauh guangcdic ta masang mak khe twna kamei sa timi tu. Kana nei ta tei. Mi tuang, kaniw tuang, kaluang tuang raja na order pa te. Kap le tho twna. Alu pai twna kaplap tu kahu khou tu. Kamik tu kaina kahu khou kap le tu kanow ni kap. Taw tho. Nang taw pho Jisu ta lwm bam ni a. Lwm bam kan de. Ai Jisu thei, ai alung ding thei Jisu thei lai khang. Mi pu tu kum sa tu. Wa hei kum tho. Nang ta kap le tho ma the. Taw hei, nang ta kap le ma khou sa tho. Kap le tho. Kanow tu ni lu pai le kap la. Lou the tu. Missionary pu thu, u thu ding na zauc mi tu na. Kamei ni kamik dui kai nang masa ai alung ding dai Jisu thei lai khang. Tabui sw bam sini ai alung ding dai na. Last khou kata ni kap lui la sw lui la si tu e. Mi tuang tei zauc la na missionary pu hi tuang de tu e. I have decided to follow Jesus. No turning back. Ai Jisu, ai alung ding dai Jisu thei lai khang ai thei han da la khe twna. Mi lu tei hi pa tuang de tu e. Mi pu tuang ram lwm tei nai khan na kage tam ja re, tingkauh khou ni thu guang kha. Na ram kaguayna complete surrender sw pu khou, Ravguangc rui na nang ta ata pamlou hung dai. Na Joshua suina padeih rui na pangu khou himei ta kumna. Bible singguangmei nai di ni, meic guayna singguang khou di lung gay cho. Joshua suina padeih rui na pangu. Joshua suina padeih rui na pangu. Sa meic guayna. Laimu khou larian sw khou. Joshua, naimei guayna zianlou na meic guayna pa samlou kho. Joshua suina padeih rui na pangu. Riakdanv kaluaimei tang tei. Joshua suina padeih rui na pangu. Joshua suina padeih rui na pangu tuang di tei. Question mark naimei tang tei pa khou meic guayna ni. Bible singguangmei guayna zianlou na pa kho. Joshua suina padeih rui na pangu. Ai akhat ni akai kakhunmei thu ringhpouc ta kalum kan the. Rom ta lat dei ma. English ta khou ringhpouc tuang siamruai sw kan the na hilou e. I and my family will serve the Lord. Ai khatni akai kakhunmei guayna ringhpouc tuang siamruai sw kan the tw e. Khou thu ringhpouc ta kalum kan the tw e. Mi meic guayna, aniu guayna, aniu individual samei ki tei thu, Ravguangc khou guang khang pumc ka the. Ai khatni akai kakhunmei guayna ringhpouc ta kalum kan the. Ai khatni akai kakhunmei guayna Ravguangc tuang taanv taanc kan the twna asei tingkum khatni khou larian swlou mak ge tei thu aniu kachikmei ganv guang kan the. Theimei twmei guay guangna chamei guayna sa mak ge. Alau thei ni hui twmei mak ge. Kading kading khou thei ta bam the. 26 minute de sara suru tu lu suan na khuang nai khuang tuang pura kho tu bam tu lu suan ka hak thamei ganv khou 11 hian mai ra. Meipui khat dat lang. Kabang sang aniu Silchar mei ra sa de thu meipui khat kaeng ta kan the. Mi ram kaeng de ni la sa thiak na dungcna ngam mak khe ngam mak khe na dat ke. Ta kan thu. Kummei tuang ganv guang mak khou aniu ni sa kan de. Ai khatni akai kakhunmei guayna Ravguangc ta siamruai sw kan ni the. Joshua samei ta kumna. Athuam khou aniu, mi tuang speaker khou na, mi tuang khou pey nang gagan tu ta pung e na lum e. Kahawmei thu Jisu Khrista thei laymei thu lungning dingmei rammei thei lay ngam mak khe. Lungning kalaimei rammei thei lay ngam mak khe. Surrender sw mak khe thei aniu khou lay ngam mak khe. Kumna Joshua samei tu kumna, nangniw tabui bui sw bam sini ai khatni akai kakhunmei guay thu ringhpouc Ravguangc tuang siamruai sw kan the twmei tuang swn lungning tei pang kage nai. Meic guayna tumei the, Ravguangc khou ni, kalouna piang khou. Tingkum kathan tiiloumei Ravguangc, maansei aniu lungning ta tikalai Lungning pu Ravguangc, maansei aniu ta nang khou guangna, ram kaguayna nang hu khou surrender sw kha lanimei Ravguangc, nang tuang zauzian ta dai rui thuanc ku e. Nang rui zianlou khalou bi paan khou rui na, aniu ta tingkum kumna zaylouna sa tingkum kathan, tingkum singnei na sina charap tuang tingkum kha pu, nang rui zay guanglou e. Kumna sei mi tuang hall khou ai niu pu Ravguangc le, nangmei guay rui na, Ravguangc dungcna bam the. Nang tuang stream mei tandai taloumei ta kahawna bammei Ravguangc, thow kumna rui na, Ravguangc nang khou lungning bakna bammei kaguay ta puna taw kachulou pu ding Ravguangc nang khou nai e. Thow kumna lungning ryanrana katuakmei na Jisu Khrista zanc rui tina laalou pu ding Ravguangc nang khou nai e. Guang tuang tingkum khou e, aniu lou pu kathan suak tana, nang khou rui tandai tandai tan puni tuang swn tei meic guayna lungning kachulouna Ravguangc nang khou nai e. Aniu tuang lungning ta aniu pu Ravguangc nang ba khou nsilou e. Aniu kandih tuang swn ta beylouna, Ravguangc nang ta lay ngam bang nang pumtan lay ngam tiilou o. Mi tuang tingkum hei nang khang rui tandai tan puni tingkum sw khang puna na khalou o. Mi tuang tingkum hei lunglaina guangmei tingkum tiswlou o tw Ravguangc nang khou nai e. Lungning tanmei ta Ravguangc nang tiipuailouna, Ravguangc nang tuang lungning nang tiiphungclou pu o tw Ravguangc nang sa khou nai pi tuang the. Na bang ai mi tuang church khou guang tanglou e, ram khatna sini gaymei gaylou tu khang mak ge, ram khatna sini gaymei mi pu Ravguangc salou tu khang mak ge, tiki Ravguangc nang zat ta sana hei neilou e. Mi tuang church ta member khan sw khan tei alau thiam thau kaguayna ru khou, nang tuang tingkauh tuang suaihiam tiilou o. Tingkum, mi tuang tingkum hei, suaihiamlou tuang mi tuang tingkum, neihlamei bumei tingkum, rari gaymei tuang tingkum tiswlou o, twna Ravguangc nang khou nei e. Nang khang rui taanv, taanv pat kei, taanv pat tuang tingkum tiswlou tho, twna Ravguangc nang khou neiloupui tuang the. Mi tuang ravsuai kaguayna, guloumeipu Jisu Khrista zanc sa ni hei nei e. Amen. Thangc ku the, tingthik sini, nang khaengna, dungloumei guay nu khou Ravguangc si, yamei si kan ni the.